Yelak pa sao teman ama teaching topic atam ya penang. Angne si bu meng kema teman anye na sa teman hilly area hatau wakcheng hakasi ma teman mabu hatau yi khau khau ma teman yong seko yang natan yong hatau sangbu yang hatau takcheng teman mayang apong yetau yang hatau kaya teman yoi taubu taubu hatau tawai hanang hatau kaya teman mainang yang boi hatau tawai kaya teman yen meng benang monglo monglo. Yang boi hatau hangi teng ba hatau hangi tak si si bu meng ma ya ma tak bu hatau ya phai bu. Epang pada teman da mok se ya phai ngai nang teman kem wan da teman ya phai ngai nang hatau ya lak hatau teman kem wan da ya eng me yang hatau ya wep me anu ya eng ma hatau kia anu tem da ya se ma hatau kia teman lei wan da hatau kun kun kai kai ya lak hatau kia teman lei wan da atam ma sengon nang pe hatau i wan da lak ma yong hatau kia jelebi teman ha hembu jelebi type ma hatau kia lak hatau kia kun kun kai kai lak pek ngai nang atam da ani jam atam ma hatau lak ma kem bu hatau kem wan da tak bu pai nang ani jam ya wep ma tak nang hatau ya tuk song me tau yang phai ma teman lei wan da anu i ma atam ma yong mang tu i ki tu ngai bu teman ngi nang. Hatau atam hatau ki tak wan da jam nu hang tak ai se teman apong yetau ba hatau ki tawai khau khau da teman tawai hanang. Hatau tak men hangi si si bu meng ma varicose vein. Hatau mi ngam ma ibu hatau varicose vein si inang hatau da. Hayang teman hatau yong mai teman hatau i kem bu aman bu jing na hai hatau tak bu ngonang. Tau khai ma teman na yong mai ya teman na purple teman hatau apong tau ani jam teman hatau da teman masas hatau phala wong pong. Angne si bu meng kema hatau teman over teman yong lau wa kem ya bai hipak lau wa kem bu meng ma hatau tak nang. Yang over teman hipak lau wa yong ya bai yong bu meng bai hatau yong discomfort teman na comfort na yem yang ok yong tolo yem mai ok bai yang sensation teman da nen nen si bu ki ya yong wong ya nang bu ki hatau ki teman da pai nang. Hatau hangi si si bu meng ma ya lak lak ma i ye kem ok bu jing ne i floor na yong teman da i mai ya kem tau bu da nak si teman yen mai ya kem ok bu hatau i lak ma lak cha nu hi achang nu tak bu meng ma teman yong chau si nang hatau kia teman i ma ya kem ok bu jing na i yong mai ya hatau ki kem bu yeman bu jing na hatau ki yong discomfort teman da meng nang yang hatau kaya teman da sensation teman da yong nen bu yang hatau ki tolo yem mai ok pa pai nang yang hatau kaya teman yen hatau ya da yong discomfort pai nang yang hatau kai i lak hatau ke yong pek atam da pek mang tu purple dark hatau ke ngai ngai bu teman ngi nang. Hatau da teman hang ka treatment ya lak si si bu meng kema teman mam sa doctor da atam doctor phai hau lak wong pong nang yong hatau kia tak bu meng mu kema. Yang boi nu hatau ma hang ka teman yang do nyu hang ka treatment ya lak si si bu meng kema nang atam hipak atam hatau kia ya ting khak ang yang nang ya atam hong yang hatau kia press meng lak wong pong nang tolo mai ya atan hatau ki ang lak wong pong. Angne si bu meng kema hatau ki ya wang da hong yang hatau ki atam hatau ya le yang wang da achang hong yang hatau ki ang bu meng kema. Hatau ma i kem bu yong mai ya hatau i mong lo mong lo kem ya hatau ma tolo mai lak ngonang. Nang tau hatau ki wan da mana tok phai ma hatau ki ngi lak picture mo tau mo mana apong tau seng ok lak nang da hangi pa ya nang yen da hangi pa ya phai bu hi pang ma hang ka pai hang ka nang hatau picture mo nang yong mai ngi ok lak. Hatau ma nang apong tau sam tau i phai nu semai se jam nang hatau picture da la yang nang yong mai lu jam nu nang apong tau seng ok lak nang da tak chunga. Hang ne si bu meng ma hatau kaya teman anya ina hatau yong lu bu meng kema teman akem deng surgery teman hatau kaklak ya phan da nui ngai lak. Angne ma teman apong tau ani jam teman ka nye teng ba teman hatau ki ang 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 bu meng ma anye na teman katalan. Teman katalan yong bu le nang tak te. Yong neglect na meng bu jang nang tak te. Hang ye anu em men ngoya si bu teman yong bu le ya bu tak te. Ma yang serious ye meng bu tak te. Hatüo yan jang nang teman kahta. Nyi ne teman Konyak kahtalan, nyu, nyi ne tao wakjing ne meng tao wakjing kahtalan, teman wakjing nyi ne hatüo ke tak, ajang tak poi men ngoya tak pua isi yang yong tak pu de wole bu kahta lan jang ngohnang teman-a. Yangpoi, teman hatüo varicose vein. Iya tak men jang ngohnang. Tüokhei hatüo tak-a teman-e yong kan tinglak wongpong. Hüyange hatüo te treatment teman-e yong mei phalak wongpong. Hüyange hatüo nange shinglak wongpong. Ampu pahila me hangke tak hüyange tak pa nange shingnang. Hatüo ya me takpu, hüyange ya ing me taknang yong discomfort ne mengnang hüyange hatüo ke-a, ya ing me peipu no ya la te hatüo me, hüyange ya wep me ya tu me hatüo ke yong tak-e peinang, hüyange hatüo ya she, ya she me jam lan ja hatüo ke yonge, hatüo ke la pek-e ütam me hatüo ke ngainang. Tüokhei teman-e hatüo te yong mei treatment phalak wongpong, hüyange hatüo-a, nang te yonge discomfort, hüyange nang te toloimeipa hatüo ke takpu ne mengkema doctor pe nang haolak wongpong, doctor ütam ni hatüo la te jolak ni yoi yoi lam te to jolak ngohnang hatüo me nang haolak wongpong hüyange hatüo nang tak ütingpa solution nang shinglak wongpong hatüo me nakshih nang tak jong tüolak. Hüyangpoi hatüo tak te ke she nange, tawai nange tüopu tüopu tawai ha, painkiller ha, hatüo kaiye nang üyin kidney, hüyange hanghange nang she me ngohpu tak hei ten pei nang te, ünyei ülaopa tak lam pei ngailak. Tüokhei ma teman-e üwangne doctor advice yahlak wongpong, hüyange doctor phei haoyange nakshih nange hatüo tak jong nange shingyange, nang te takpu hanghi ütingpa nang ya phaipu-a, tüo ya phaipa phei nang tüo phei haolak wongpong. Hatüowa hangne shipu ne mengkema hatüo nyei ne she teman nyei khao kang me yonge hatüo ya phaipu jeng yong inang, hüyange takpu jeng la me hatüo takpu jeng yong me yong inang. Hatüo hanghi shipu ne mengkema teman i mei meiye yekempu jingne, i yong man ne tüo floor ne mei yemeng okpu jingne hatüo ngohnang. Tüokhei mei yong meiye teman-e kan tingpu phei men ngoya she yeji hatüowa yonge danger pi ngoh, danger ngohnang. Hangne shipu ne meng me teman-e yong mei yo, yeleipu ne mengkema hatüo phüplak noi oha. Hangne ma i ja hatüo yonge tunge, lakyang i me hatüo ke tung tung tunge i yong hatüo ke ükan ja me hatüo ke tung ngai, hatüo kempu yemanpu ne mengkema hatüo phüp ngainang. Phüp ngaipu nange yeshing ümong me hatüo meng taipu khei, hatüo la ja phanpu khei, hangne ma tüo i tungpu i nange yeshing hatüo kempu kaiye, hatüo phüp ngainang hüyange hatüo yeshing pen nange ngohpu ne mengkema hatüo kan ting me yonge yemeipu hatüo tak lupu tüo me ngainang. Tüokhei ma hatüo pong te nange pong te yu-e doctor phei haoyange tüo ke-a nange yong mei treatment yahlak. Doctor phei yahao yok kepe nang nyingyin nange yong meiye compress meng hatüo ke-a nang nyingyin te nange nok me nange yong meiye hatüo tao iyangpu ke ya ütan hongyange, hatüo ke toloimeipu phei nange hatüo ke tingkak-e ya hatüo ke leyange, ütan angpu ne mengkoi hatüo me i yong meiye kempu ngaiklak hüyange hatüo kaiye toloimeipu tüoklak. Tüokhei ma tenyih tao hatüo ya jeng, ya me la me, hüyange ya ing me hangke teman üyin te takpu hatüo peiyange teman te yonge toloi yemei ok, hatüo taowa numan te shokono hatüo nyüo tamnang. Tüokhei hatüo kaiye teman üyin te peipu kaiye, üpong yetaopu kaiye teman üyin meng me nang, hatüo khei ma tüo shao me nange doctor phei kahshi kema hatüo ke nang nyingnying te nange yong meiye paopu hatüo ke hangke paolak hatüo manya o she tao hatüo ke shokono ngao tamnang. Jaipu üshei khao me nang.